Kɛ cäŋ ɛ ni ɛ kɛn ni tin pal kɛ Kuoth 24/7 ni ciaŋ. Cɛ jɔɔc i̱ cikɛ jiɛɛn rɛy kuäärä Kuɔth, cikɛ ŋot rɛy Kuɔth. Tëëkɛ riani ti cikɛ rɔ ka̱t thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ, but cikɛ kuäär Kuɔth. Cɛ wä kɛ ɣöö ala tha̱a̱ŋ preach ŋa min thok kɔn ala ŋi̱i̱c in lat kɔn ɛ. Ku kɔn lan i̱ duel Kuɔth, ci kɔn lan i̱ puɔ̱ny kuäärä Kuɔth. Ŋi̱i̱c kɔn i̱ duel kui̱ luɔ̱c thi̱n ci Kuoth kɔn cɔl thi̱n ala puɔ̱ny kuäärä Kuɔth. Ɛ jɛn a te ruac raan. Duel Kuɔth a duel Kuɔth yieekä, ram mɔ kui̱ preach ni luaak Kuɔth. La leni na puɔ̱ny luaak in te thi̱n, cɛ leni na kuäär Kuɔth. Duel Kuɔth in ca yiëë Kuɔth mat thi̱n, in te lɛ yiëë duel Kuɔth a te yiëë, la puɔ̱ny duel Kuɔth mi thi̱n ki, ciɛ puɔ̱ny la te yiëë, mi kööt cikɛ, kɛ li̱w mi kööt. Ala puɔ̱ny na thi̱n cɛ ŋäri duel luaak Kuɔth, mi thi̱n kɛ yiëë. Ɛ bɛ dɔɔc mi kuäär Kuɔth bɛ cieŋ rɛy tëkɛ, la kɔn ci kɔn preach ni duel Kuɔth. Ŋi̱i̱c kɔn i̱ kuäär Kuɔth. Ala kuäär Kuɔth in ŋi̱i̱c kɔn ɛ, ca lat. Ɛ kɛn kɔn i̱ diaal ɛ ti kɛn kɔn i̱ ben. Ka̱n i̱ dan, ka̱n i̱ dan. Ca kuäär Kuɔth ca lat. Ci go̱o̱r ɛ la naar. Kun mi cɔal a Isaiah ca ruac lat kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Te na jiök ɣän nɛɛnɛ jɛ ti kɛ ka̱r mi tuŋ. Puɔ̱ny jiaath kä bi kuäär mi ci ni mi ci cäät kɛ kua̱r ti wen. Bɛ ruac i̱ ciec in dhɔr ɛmɔ. Cɛn bɛ thia̱a̱ŋ kɛ yiëë pɛlɛ kɛnɛ ŋäc. Kä cɛn a bi luk kɛ min cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ɣöö bɛ na luk kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ na la message in ɣöö bi Kuäär ni Yecu Kritho bɛ ben. Cɛ wä la chapter 3 kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba ni kɛ jɛ. Cɛ wä ni ca nɛn puɔ̱nydu ji̱n ti cuuc. Kä jɛn i̱ kabiri kɔn kä ŋut ɛ car kɔn ɛ dueec i̱ Kuoth. Kä jɛn ca ka̱m jɛ cɛ kɔn jakä gɔw kä buɔ̱ɔ̱t kɛ ca kɔn no̱o̱ŋ ma. Lat ɛ jɛ ken Yecu Kritho kään ni ben. Haleluya. Ala puɔ̱ny kɔɔr in bi kɔn bä luɛl. Ca liaat ɛ ca jɛ nɛn kɔn bä na kul bä no̱o̱ŋ rɛy kuäärä dɛ. Ala muc tin ca ka̱m kɔn ka̱mä kɔn kɔn bi na ben rɛy kuäärä Kuɔth ɛ kɛ. Ba ciɛ wä ba min jiääk in ca lat i̱ ba gɔw. Ala kɔn ci kɔn wä kä ŋi̱i̱c mi cɔal i̱ ŋi̱i̱c kä ɣöö bi naath ria̱ŋ. Ci ŋi̱i̱c in thok ëë ci Kuäär ni Yecu Kritho ba̱ny kɔn cɛ tɛth. Rɛy kuäärä Kuɔth in ca kɔn cɔl thi̱n go̱o̱rɛ jɛ a bani ŋi̱i̱c ni ciaŋ kuäärä Kuɔth in thok. Ala ciaŋ kuäärä Kuɔth in ëë mi cɛ jɔɔc i̱ cɛ cieŋ rɛy tëkädan. Bi lɔcdan tɛth kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɔn kä bɛ kɔn kä. Ala kɔn cuk kɔn yiey kä luɔc kɔn kɛ puɔ̱ny nina. Ala ni ŋuan cakɛ jakä lɔr nana ben a pal kui̱diɛn. Bat ba yiey ti ciek bakä nyɔk bä luɔc ti rɛy luɔk kɔ bakä ti. Mi yiey ran cuk kä ciek ban jakä lomdu duel kɔ. Jatin. Mɛ ciɛ kuäärä Kuɔth. Tin puɔ̱nydu mi ci raan nɔŋ rɛy kuäärä Kuɔth. Kä ci raan bɛ na ca ji̱ kɛ ruanyni ba̱a̱ŋ. Ban ci kɔn jiɔk la tin jakä kɔn kä dui̱r. Lɛ kɔn da̱a̱n lät kɛ wäär. Tin jakä kɔn kä dui̱r. Ala kɔn diaal täämɛ nyuur kɔn ɛ ŋuak kɛ kɔn ji̱ Kuɔth. Ban mi ji̱ ala. Ma̱a̱c ni kɔn la kup ɣöö cɛ cäŋ in juak kulɛ rial ŋäc in ci kɔn bɛ na post. Thaaba ŋuan la mi ŋo̱o̱c in jɛ kɛ system mi dee ruac ni nɛɛni diaal jɔc. Lɛ wi̱i̱ na ji̱. Ala ŋuɛ̈ni luaak Kuɔth diaal. Lɛ kɛn a tuk ala program ni. Ala Christian in Ethiopia ti. Ci ram mi Christian mi te rɛy kuäärä Kuɔth kɛ mi te rɛy kuäärä Kuɔth ciɛ da̱ŋ. Ɣöö ni tial a kueth kɛ ni kɛ kɛn te rɛy kuäärä Kuɔth, tial a jäl kɛ ti rɛn. Ti kɔn te jäl kɛ thi̱n ti kɛ ko̱ŋänikiɛn a kɛn kɔn ti yiɛl duel Kuɔth. Kɛ mi ca ji̱ cu nɛn inɔ ba ji̱ cu kam ruac Kuɔth. Ŋakä cɛ rɔ gɛr ni kɛ lɛ bi̱i̱nikɛ. Kɛ lɛ bi̱i̱nikɛ ni ciaŋ kuäärä Kuɔth nan kɛ nɔ. Haleluya. Ala rɛy kuäärä Kuɔth ɛn ca kɔn cɔl thi̱n. Ma lat kɔn ɛn ɛ kɔn ŋi̱eec. Tin puɔ̱nydɛ ɛ kuäär mi tekɛ cieŋ gakukiɛn ti ci cäät. Kɛ cäŋ diaal tin cieŋ kɔn thi̱n. Ala nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ culture. Ala culture yɛn mɔ la bana jɔɔc kɛ luaak Kuɔth. Tin na thiec rɛy luaak Kuɔth. Nyamɛ dan i̱ duŋ cieŋ a. Ɛ kuäär ŋa lɛ? Ɛ kuäär i̱ nyuɔ. Ci kuäär Kuɔth. Haleluya. Kuäär Kuɔth mi cop rɛy tëk kɛ raan biɛ mi ci cär Kuɔth. Ɛ mɛ kɛnɛ ni nɛ duŋ ni duŋ anɛ. La go̱o̱r mɔ yɛ problem dɔ̱ŋ ti kɛ mi dee kam jɛ. But go̱o̱r bi thara bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱ bi ni kɛ. Ala ciaŋ kuäärä Kuɔth. Ciɛ mi ba liɔm kɛ culture. Ciɛ mi ba liɔm kɛ ciaŋ na. Tɛn tëëkɛ ciaŋ dɔ gölä kɛ ɣöö kuäär mi thil ri̱tɛ.